Tua-qaa? Ii-i. Tua-i wangkuta imumi qasgimi tan'gaurluni qasgimi uitavakatullruukut. Imkut yuut taqeqata ilagarluki qasgimi uitavakallret. Ukugnek tang taugaam qaneryarangqetullriit yuut, yuum pingnaqellranek. Cali-llu kaigluni neqkaunani pillerkaanek, tamakunek qanruquratullruitkut. Cali-llu pingnatugkumta, yuilqumi-llu pingnatugkumta ilaput ikayuallerkait cayaqliqerluki cali pinayukutkani alerquraitkut. Wii niitelallemni, yuilqumi-llu pekngiinanemni ilamnek arenqiallugtellriamek tangerquma pikangqertacimtun ikayuaqilaku alerquumalaama tuaten. Wall'u imarkailkan, wall'u neqkailkan neqkamnek tuaten avgulluku. Cali-llu pilaraitkut waten ukut. Wani-gguq atam cam iliini, ertem iliini pikailkumta, waten pikailkumta, ulinrarcugngaituq. Anrutam-gguq qamum imaitellra anglanarqenrituq. Yuum-gguq tamarmi ayuqucian nangteqsaram angenqaa anrutam qamum imaunani nangtequtekellra, pinirnaunani ulinrarnaunani-llu. Cali-llu neqa assiilengraan neqa qelkenrilkuni wall'u neqa egcukuni unegnarqengaa tailuni umyugaanun, tailuni ugtaranun, arenqiapaa imna-llu kitak neqa wall'u egtevkenaku. Tuaten-gguq atam ayuquq. Ca-gguq tamalkuan umyuamikun aglumayagulluku waten kaigluni. Maa-i makut wani arcaqerluki wangkuta qanruyutketuaput. Cali-llu uksumi waten nenglem nalliini arrsagaqamta nutaan cakviurtuamta, tua-i caunata ayasqevkenata, qanikciurutaunata, cikuliurutaunata ayasqevkenata. Cali-llu makut kuiget atrit atengqerrluki. Yuum-gguq atam iliini yuk pikaitem nalliini taum-llu neqkalgem nuniini nangerngarniartuq atra nallukuniu. Taumek maa-i yuilqum, yuilqumi pingnatugyarat tamalkuita acirturluki piuratulliniit imkut yuut, nernarqellriit neqkaicuunrilnguut. Yuum-gguq atra nallukuniu taum kuigem apertuumangraan wangkuta nallua. Taumek qanrucimaukut. Nunam-gguq qaingani kuiget, nunat maraat-llu atrit cali elitengnarqaput, arrsagaqan nerengnarqaan. Makut maa-i qanruyutketuit tuaten neqaicuilnguut aperturluki cali. Qaurneq-gguq qavaa neqaicuilnguq neqaicuituq. Cali-llu niitetuaqa Qagatviit-gguq pamna avatiit neqaicuituq. Ingrit-gguq makut camanellrit, makut ingrit camanellra neqem-gguq camanriyuitaa, nalayuitaa-gguq uksumi camaavarami. Qasaatuni waten pillra wii. Tamakut tusngaluki. Nallunrilkumteki wall'u manarluta, wall'u kuvyirluta angungnaquraasqelluta pilarait. Man'a-gguq Kuigpak man'a, una mennitsuugaqan, maqetuugaqan kuignun tungiitnun neqet itertut. Un'um-am Kuigpiim neqai nalatuameng neqairulluni. Tuaten neqairutaqan uitavkenata cali can'giirnaluta ayagluta can'giircuryaranun. Cali tamaa-i cangengnaquraasqelluta, qimugterrlainaput piyuitellruaput, wangkuta tuaten neqkamtenek. Arrsatullruukut ayagaluta. Makut-gguq cali nallutailnguut kaviaret tulukaruut-llu neqet, neqkat-gguq tua-i tauna taum tua-i kaviarem apertullra tulukaruum, tua-i-gguq nallutailnguut. Tamakut tamaani alerquumaluta murilkuurasqelluki tamakut kaviaret tamakut tulukaruut. Maa-i tang qanruyutput ilumun. Kaviaret neqlegmek apertuitut, tulukaruut-llu cali apertuitut. Maa-i nussugnaurput, ik'ikika tang. Tua-llu taluyirluta amlleringan cangengnaqluku. Amlleringan, amlleriukuni-am-llu ilaput umyuaqluki pisqelluta. Imkut yuut yuullermeggni kenkutellruut, kenkeqapigtellruut, kenkulluteng. Ilateng-llu-am cikirnaurait akilirpek'naki, cimirkaitnek-llu piyugnaunateng. Tua-i cam iliini atam arenqiallugtellra am' cami, wani-gguq iliini arenqiallugtellrani aptellrani qanernaurtuq, imumi wiinga nanikuallemni ikayullruanga, cali pikangqertacimtun ikayuqamken. Ingluksugnaunateng kenkulluteng. Tuaken qanrutullruatnga wiinga. Tua-qaa? Yaa, amllertuq-gguq.